ठंड पड़ री हो, दो तीन दन वि गया, कई करूँ? ओ मार दिया न ठंड ने तो, मारी दिया मारी। कई करो बाबो, ये ठंड पड़ री ने, धुंधर पड़ री लपकी ने, के बाहर गाम सीमा हो जानो, मैं भी जाऊँ। कई वि रियो, यहाँ का उबो, कई बात है? हाँ, कई कोनी बाक्सा, मैं तो यूं उबो रोड अंदाड़ी घूमवा तो, मैं खेता में तो हीरो तो, मन जो के रोड अंदाड़ी जाला, जने घूमतो घूमतो हीरो तो, ये ठंड वाजी री हो घणी हारी। ठंड तो वाजेगा के, ठंड कसी पड़ री, ठंड नी वाजेगा, हैं? अरे ठंड नी वाजेगा, नु तो सब करेगा, पर असी ठंड पड़ेगा, हैं? कोरो कोरो वियो, सारी अंदड़ी, कई नगे नी रियो ने। अरे वो तो सब है, पड़ेगा वा तो ठंड, पर थोड़ी चिंता करियो, तू तो आराम से जर्सी ओढ़ी पहनने ने, घरे तब आगे लगन बीजा के। खेती भाई जाऊँ का वाक्या, ने पाणता कसा घर वाला करे मारा, कसा पिताजी करे मारा? पाणता है, पाणता सब मौज करनी है। ने काले मारे वहाँ जीमवा जानो तो, मांडो तो, वहाँ जो मंदसौर, जो मांडे नी जो मु तो ने। असी धुंधर पड़ री हो मोटरसाइकिल में, वो कई के नगे नी आवे ने, वो कई के पड़ी जाऊँ मु, जो जीमवा ही नी जावणो मारती। हाँ, नगे ने कई नी रो, धुंधर ने कई नी पड़ रो। अब कई करा यार अभी? ओ, अब तो कई नी कई सका हो। थोड़ाक दन और पड़ेगा ठंड या। पड़ेगा या, 10-15 दन और पड़ेगा। हाँ, 10-15 दन और पड़ेगा ठंड। सही कई रो तू। और दर्शका, ते कमेंट करने वताड़ो नी, ताके यहाँ कितरू कई, ठंड पड़ री, के धुंधर पड़ री, के ओस पड़ री, के कई वि रो, ए टू जेड जानकारी माने दो यार, नी ती वीडियो क्यां ती देखी रा, वो भी वताड़ो माने यार। हाँ, ये चैनल ने सब्सक्राइब कर दो।